Byen bonjou. An kontan rèsèvwa'w anlè chèn an mwen. Non an mwen sé Mag. Jòdi-la nou pati pou on sèsyon a sa yo ka kriyé afirmasyon pozitif. Ki vlé di, an kay ba'w yonndé pawòl ankourajan, yonndé pawòl pozitif. Sé pawòl-lasa, ou ka kouté yo, ou ka répété yo. Paskè yo ka di, pli ou ka répété pawòl pozitif, pli ou ka répété biten pozitif, pli pozitif an lavi ka vin touvé'w. Donk sé sa nou kay fè jòdi-la. Ou pé fè sèsyon-lasa kèlkèswa moman a jouné-la, kè sé lèmaten, laprémidi, oubyen avan ou ay kouché. Mé sa ki enpòtan sé répété sé pawòl-la, répété yo pou santi kè sé mo-la ka vibré andidan a'w. Aprézan zòt ni tout dékatman a biten-la, nou pé alé. An sé on bèl moun. Kè an mwen ouvè. Mèsi lavi. An paré rèsèvwè tout bèlté a jouné-la. Kè an mwen ouvè. An sav an asi bon chimen-la. An ni lè chwa. An ni konfyans adan lavi. An ka di kò an mwen mèsi pou tout sa i ka pèmèt mwen fè. An ka santi sérénité é konfyans. An ka chwazi lanmou. An ni kapasité pou mwen ay pi lwen. Tout pwojè an mwen ka vwè jou. An ka viv an pataj, soutyen é solidarité. Alantou an mwen, ni on pakèt moun an pé konté si yo. Jouné-lasa dou manman. An désidé mèt plis lanmou an kè an mwen. An vètikal. Tèt an mwen si zépòl an mwen. Jouné-lasa i inik, présyèz, dous. An ka savouré. An sé on moun èksèpsyonèl. An ka pran swen a kò an mwen. An enmé mwen onlo. An ka pran swen a lèspri an mwen. An désidé mèt limyè an vi an mwen. An enmé mwen toubònman. An désidé mèt lanmou é limyè asi chimen an mwen. Ében, an ka di'w kè nou bout pou jòdi-la. An ka di'w mèsi pou rété kouté a'w. An ka swété'w pasé on bèl fen a jouné. Pwotèksyon, bénédiksyon, é an ka di'w adan on dòt solèy. Pa oubliyé aboné'w kanmenm. É si ti moman-lasa fè'w byen, pa ézité patajé lyen-la. An ka di'w a tanto é pasé on bèl jouné.